Che sɨ reta, che ru reta kuaepegua ñomai. Jaema kuape a, no, kuape jarambo, kuape akuakua. Che taɨrusu guive, 14 años anoi guive ma aikua kua problema, apo oito opɨro karai reta yureko vae. Jaeramo che aikua de memoria, kua jae reta oito opɨro, oito oñemboiya, erei mbaetɨ. Jaema ya ore tanto mburuvicha reta. Che paraete mburuvicha ramo pe jokoropi jeta ko roguata. Rojo ko roeka ayuda oremborɨara. Rojo Camiri kotɨ rupi roeka paraete apoyo. Erei rojo rombologra. Añave jaema libre ma roiye añave. Ikavi, ¿no? Mbaetɨta ko ipuere opɨro jae reta ore ɨvɨ, ¿no? Jae ko ore ramɨi reta jae ɨvɨ iya, ¿no? Ñanderu ome ñandeve ɨvɨ jare yaikuara, ¿no? Jare jukurai, ¿no? Pues, kuae. Jaema, mbae kuape oimera escuela mi, mbae oime jokua? Oime, escuela jae, pea tuicha vae escuela, ma jokua escuela oyeapo vaera, ore tei ko adobe rogueru ore kupe repe, atajao gui, kotɨ ɨkua gui ore rogueru ɨru pe ɨ, jokua ore jeta roparavɨkɨ ore taɨrusu yave. Jare ore romborɨ mburuvicha paraete reta, opa omano yura vae, jae reta oyapo kua escuela. Jaema ore, jae yave oime ma oi ye kua tinglado guasu ipɨau, oata vɨteri omeeara kua asiento, jare kua tenda raɨ. Kua oata vɨteri. Jaema añave ye ipɨau ye yema, ɨma ma roiraro jae ko kua posta. Posta re. Jeta ma, ɨma ma, mbovɨ año ma ndipo roiraro roiko, roita oyeapo. Ma jare kuape oipota doctor reta oremboapoya, porque oime ɨ kuape. Jaerambo añave ko, añave oyeapo ma oi, oñemoeterengata oï apo hospital, ¿no? Jare kua. Mbae ko oata kua tëtape, este, tía, mbae oata peve, kërái peï kua tëtape? Añave aramoete kua escuela oime guinoi solamente ducha, jare apo baño raɨ, metei pequeño raɨ. Jaema añave oime ma roguinoi hospital, tinglado, oata kua asiento. Añave lo más importante ore comunario roiko vae, mbaetɨ paraete ore vivienda. Jokuae mi roipota echa kuri un día oremborɨ mburuvicha reta vivienda roipota. Jaeyave ko oimeta ma más o menos ikavimiño, ¿no? Kuae ko centro, centro yeye ko. Kotɨgui ou, kotɨgui ou, jae kua kotɨ ou vae kuape. Ipuere ko omofunciona hasta kuape colegio, apo, alumno reta oeta bachiller. Ipuere ko kuape omorecibe. Kuae ore roipota ayuda, ¿no? Siempre. Ore vecino más kotɨ adentro mi ñonoi vae jae ko apo Javillo, y, este, Ɨvɨrayurarenda, jare Itaimbemi, Itaimbe. Jare ore vecino ye Caritati, jare Curuguacua. Por lo menos Ipitacito oime ma iposta vi, ¿no? Jare kuae ore ma, koiño ñonoi, jaema jae reta amope oyerure vi, oipota kuape colegio oyeapo como centro. Jaema oimeara jae imichamichi reta yogueru kuape. Añave che jae vae, aipota echa como opa omosuspende educación, ¿no? Añave guarani roiko vae kuarupi mbaetɨ ou vae kua covid jei vae, ¿no? Jaema che aipota echa oyeapo ye estudio, yepirami, como michi ko campo, ¿no? Ipuere yogueru ye profesor reta jei, ipuere vaera omboe alumno michi reta kua comunidad peña, porque mbaetɨ ko mayoría guinoi jokuae, este, virtual jei vae, omboeara, jokua, ¿no? Jokuae che ayerure. Tanto michamichi reta, oime ichɨ reta, jare che aipota vi, jare oime ñaneñee omboe vae, jokuae mi oata, ¿no? Koropi ama michia reta mbaetɨma ñaneñee oa, mbaetɨ. Erei che aipota echa jokuae oime vi ñemboe ñaneñeepe. Jaema mokoi reve guɨraara ñemboe. Ikavi, ¿no? Guarani. Ya. Jaema tembiu reta kuape, kërái peyapo, tëta reta jekuaeño omaetɨ, oime ko oureko reta, kërái jokua? Jokuae jae nunga oimeño, ko rupi omaetɨ reta. Oñotɨ avati, jare oimeara kaguɨyɨ, kagui, jare kumanda oñotɨ reta. Único ko yave yepi vae, okañɨ teko, mbaetɨma motirö. Yepi yachaipɨtɨ utere motirö. Ko tëta reta jaema motiröpe tuicha mbaravɨkɨ, mbaetɨ korepotiño oeka. Jayave ko ñembofre ña mbaetɨ nungama jaekavi, jaema préstamo oekɨ janga reta. Mbaetɨma ñomborɨ yɨvape. Jare jokuae ombofrega rami amogue, oikema préstamo, yandepiama karai reta pima ñamboepɨ, mbaetɨma ñañomborɨ motiröpe. Jokuae ikavi tëi äpo oñemboɨpɨ ye, no, motirö yɨvape paravɨkɨ, tëtara. Kuape oime mɨmba reta, kuchi, oime kavara, oime vaca, libre ko kuae comunidad. Jeta. Jaema tape, no, tía, kërëi tape, pepuerepa peë, este, pueblo kotɨ okɨ yave, kërëi jokua? Jokuaemi añete yavai oï aramoete, kuae Ipitá kotɨ ojo vaera vae. Okɨ täta yave jeta tuyuapo, ɨäka, jare kotɨ Ipitacito rupi oë, jaema kuae bien centro, no? Ipitacito rupi oike, este, tape oë ojo Ipitápe, kuräi. Jaema jokuae roipota echa mburuvicha tenondegua kua oguapɨ reta, imiarague siquiera oyapo meti asfalto rami, no? No? Ripio, mbaetɨ tëi. Jokuae mona ikavi kuräi yave. Okɨ yave mbaetɨ pepuere pe? Mbaetɨ orepuere roë. Jokuaemi ore roipota echa oremborɨ kuri. Cuando sea ripiao, cemento, meti partemi, no? Entrada kuräi Ipitá con Ipitacito. Jokua ore roipota oremborɨ kuri. Amondo tamareme opaete tëtara reta ñoguɨnoi Argentinape, oime jokoropi orerëtara reta, Paraguay, tanto ita rupi kuae ñaia rupi, oime ñande vae reta, no? Guarani reta, opaete chupe amondo saludo jare siempre, jare jae reta toñemoatangatu, ñande guarani yaiko vae ko, yayoparareko, ñañomborɨ, yayoaɨu yepi, jare ñaneramɨi reta mako mbɨakavi oechauka, mbaetɨ ko kuae ñemboyao. Yaikota ko meti ramiño, miaripe, ñemongetape, jayave ko ngara jare yaja ambue kotɨ, no? Yajañoi jare ñande cultura ko ma, jare ovale ma yaiko, ñañomborɨ ma ipuere yave jeräkuara, jare kuae autonomía oyeapo vae, ope ore opama oyeapoma, jayave oimema vi kuae Gutiérrez jaema vi autonomía, Kereimba Iyambae, ore ko rojo roparavɨkɨ, cada comunidad ko rojo, ore romoë oreñee, oikaviara ye, yaikoara meti rami ye, jae jokuae, opaete añave kirupi ñoguɨnoi vae reta, jukuräi vi toñemoï, toñemoï jare jae reta toñembotuicha, jae reta mismo, ñande autónomo yaiko arakae guive vae. Jae jokuae, ayapo yasoropai opaete tëtara retape, peve, mburuvicha reta jae nunga oremborɨ vi. Yasoropai.